Sudah, semuanya. Yang bersama sekarang nanti. Yang di sini. Dari mata lain kita rola, bila di mulolan. Mai poto tede la hui.